Juthai, ani bumu Wairek, to nisi naihi dong Dima Raji ni number one channel, Gaulem. Ha, rajirao, to ani saka grao joma sainthima thanggo ang, grao joma glep jang. Miya hora National Highway 23 ha, Thamphima basa, serba nole kroni sungbrang mudin soban dara jang, basa thangni dang dongbaha, 35 jon Thamphima bren skai tu. Odejang bo Thamphima thiban lehi, Thamphima Association sarbo bren, High Court ha FIR dangsingkha. Miya agasi ha odejang Assembly ha minister ni sata thima gama batitu, bo sata thima gama ban khlaihi, to ha High Court ha baini case nanglai dong. Odejang agasi ha haingga ji khausi makham ji dong batitu, makham ji dongbaha, Thamphima glaising batitu, glaising dada gablong dada. Pun basai ni kamsa golang batitu, kamsa golang dara jang, pusma bo kamsa goba khe nuhi, bazar ma dini hospital thoikha, ode gibin gibin hosom soro boro thanghi, bokha naimane thangkha. Ode lugrao masi grao joma sima bolu, Dima Raji hapai ha 2019 ni census mote 3000 petticoat gama du. Bo petticoat bara thangkha, machu tharmaiya. Ar grao joma masi dongkho, roho roho khobor maiba, Haflong bazar ha, Bilahi berkhoban dara jang, khaising, dakhlam ju, gibin gibin dao bret star bret tu, pot siban khlaibo, jini Home Minister sir khlaibo bo dukhu khainsulaba. Ore dini jini bo studio ha dong, Naiyadao constituency phrang, jini MLA, gedema mungstri Joybaras gedema. Acha, Joybaras gedema, nisi masi question singma boba. Every year ha, ning all Dima Raji ha, ning la minister bani ning thenla mitsima nangdu, tharmaima nangdu. Petticoat gama do thitu, bo petticoat la bra thangkha. Ya. Bu butu, kamaya la thiya, bot siya. Kamanai du. Wa hazar, hazar, kamaya de. Musolse. Uli tu, dugut kamaya ba, an grading la kamala ban, kamala tu bo de. Kiti ang, bas. Ni na bugro ka jing mitsima nangdu, bugro ka jing mitsima nangdu, bugro ka jing mitsima nangdu. Rajirao ni question singdu, bugro ka mitsima nangdu, petticoat na ban gama ba. Na buke bide hiri, uli klik. Rajirao ni sibo nai. Bu MLA gedema be, jidao bo sikaba nai rajirao. Mitsima nangdu bugro ke. Ang sinang, an hapaya de, ang ilistrik ledu, malai de, kama ba de, kamai ne do, sikabu ang gamaya sang ku chibia, na anu bra jeng lagu, gama ba, lai lai ba, akas na ta. Singsri, saya, ani bo, gita ang, gibjan nam de chan bila, kiti ko, bu gama ba. Busin thep. Pai rajirao, masi dukhu nang tasi grao se, 2013 ni census mote, all Dima Raji ha, 3000 petticoat gama bo masi, ogine ba grao these. Odejang masi grao ni de singma le, ang singma mijing ladu je, badre. Age la, jaga dekha, petticoat gama geben grao khe. To haje National Highway, 33 highway haje, Thamphima bus beren bile thangba. Bo bus haje 35 jon Thamphima thikha. Bo Thamphima khlaihi nadi bebosta khlaihi? Bu tu krek unfortunate gad jase ba. Buke ang bebosta ang buk laila do. Mane thamsimani hosom butu phaikha, blip blip bisini hosom dong, thamsimani niphrang, bisibo ano phaiba, aga sising se sara ang khamaiba, elin dulin sumainang phaiba, khamai da. Ang biski grao joban reka, thamsimani hosom butu sipai rok ke, du special package dong da, wo ke, ang rang jang product dada, estimate stamp dada, bisne reman ang grao joban reka. O package la gichi de chila pure, sel package ni langda? Ha? Gichi de chila pure, sel package. Special scheme, gichi de chila pure. Special scheme ni under ha. Acha. Under ha. 50 taka gel dada. Ang bo bisne bebosta khlai dada, bo grao joban reka bisne, thamsimani hosom tune. Acha, nisla election ni somoy, sagang hala, Thamphima bren ne, Gaulem bren ne, ede rima, ode rima, chito, chikabo, agasi ha Thamphima thilangkha, unfortunately Thamphima thilangkha. Jingbo already masi 1 minute mon khlailama nangdu. Hamjaha. Odejang bo Thamphima thimane khlaihi, jing news media ha rajirao ni sibo nudu. Dabai khalibo jalaphure, daglaibo jalaphure, dakhanabo jalaphure. Jote tore khrip jaga nisi moten da sobai. Gari ya thangba ha Thamphima beren 35 jon Thamphima thibabo dukhuni graose. Odejang bo Thamphima thibla bo naiphiya kang grao mijingdu. Use type de. Acha, kirma. Phagine ba future ni bare ha ning na thima mijing do, jing na nadi message haima mijing do ni? Especially Thamphima hosom khe lai chikabo, Gaulem khe lai chikabo. Especially ekto mojo sojo brek lai ning na thima mijing do? Ang de sigang election time ha, ang Thamphima ni jaseng, Gaulem ni jaseng. Bisne sigang bo joban reba, ar agasi bo, bo ma jakha, ang agasi nogra da phaiba. Bo ang nogre, o jene ma bagre nang, lakh lakh bill, chaba ang ham thek bo bill de ke, didor dada, jadap jadap sak bill, pura ko Gaulem, hazar hazar dong kina ba, ang bos kam dong. Bebosta kala da, ang ke inaugurate kala da phaiba dao. Gaulem ne special. Side habo. Ma bakla idang hi ko ang Thamphima ni bo bisi yerla seng kota krik tijma jado. Ar ang an nu se bli dong. Krik bo ko Thamphima ke bos dakhla je ang maja jar base. Thamphima ke ang ili bu ma na do. Gaulem la Thamphima ni kusi krik blai se ko. Cha uska cha la bus ai gila. List bara dong, buni list bara dong, list, list. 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 Rajirao naila. Bedai bo minister Obren Rajen TV ni saka on live TV apa se thukima mosol grao thima nai do, rajirao ni sibo nula do. List bara dong bo list. List bukhe ang dakhna phunu na. List jab ang ma bu pin yawan dong, jab list ready made dong ko na. Ang ge ko ning ma jare, uli sut ma jare, ang rajirao ne ko dakhna ang list phunu na. Leb jang, bu list tu ke. Ar dang leb lu phunu na, sali phalang se ban bo tu ta ang ma kotha din do. Ni mo ni kse dong, kse dong, kse dong, kse ke bo phai. Don ni mo ke bu ang inda sa deng lek leba. Ni no phai bin, ni no phai bin. Oh, ni lek ni no phai bin na. Acha rajirao. Toda masi special breaking news. All Dima ju lingya hosom sarao bren wine shop ha ju mailingya ban khlai dada lama lama tyre saoba Umrang lahi nona dustar bachitu. Breaking news rajirao. All Dima ju lingya hosom sarao bren ju mailingya ban khlai dada lama lama baigoi nona dustar kachitu. Odejang current tyre sair sustar kachitu. Busini special demand jabukha MOS sign memorandum of settlement masi hamba khlaiba busi jabukha je every all Dima raji nolai ha busir khlai special package ni brang thor ni brang wine shop masi khulima nang busi dada sorkar, government ne dini MOS sign khlai riba. Acha nini bululing phai bin bunang rajirao, jin gedema MLA gedema Umrang mane constitution phrang jin gedema bo pani dongba bo laukha khamba bo laukha bukhe bo jing specially question bai singlama phai loro. Acha gedema. Ningla tabi khali election somoi ha, tabi khali election ni somoi ha, toha phayaba ni khlaihi. Acha gedema, every year central scheme ni phrang 4 lakhs, khana kha? 4 lakhs. Khana khana. Petticoat supply ni khlaihi rang phaidu. Bo rang bra gama du? Mutu da ang mata tudo. Ang lailai ba bo ron base. Thamphima ne bo beli no hor dong, Thamphima no le, bo Thamphima tu jam jam thar dong. Gaulem ne bo ron do, Dangu ne ron do, Mandap ne bo ron do. Ang an no bra jeng bo. Bo bra thangkha, bra thangkha, bo petticoat bren bra thangkha? Ma ba idis tin. Ang kya, cok lo ding la tu saya. Saya camera khlai do? Ang da jawab ni lo, na kala nini bo ang beran na. Bang details. Mabri menang tu. Mabri, mabri menang. Acha, rajirao phai bin bukha, acha, bo scheme ni nang redu na ni? Redu, redu. Oh, ang redu ke scheme ni nang redu se. Acha, gibin topic ha phai bunang bo development bo nungbo bai ni khlaidu. Doma si question singma mijing ba je ang. Specially ajikro singma mijing ba raji ningkhe. Acha, nini bo constitution ha je bo, ning je bo klik ni bo channel ron ba serbane, nini bo gamsa bo ron kha serbane. Bo gamsa bren je ko jugo na ban jaba bo, bo kena. Gamsa jiga? Gamsa jiga? Ai. Oh, gamsa jiga. Bude gamsa jikau jikau sapai ya, sima tala, tala ni. Tu uli jikau ni nyedo. Bude media nisi media uli angke uli bodnam takai. Bude ma mena ma angkai ba cikai bude ma jaba butuh tham hadu ci. Bujala ni ba. Tu nisi ugi uli cek cek sudah lada angke uli bodnam takai. Jikau kata. Na ban jaya ma bo, na ban jaya. Ajrao. Nisi media angke uli si bodnam takai. Ang uli kamu. Hanya constitution phrang 1 crore scam khlai bai ba mamuli grao niya. Hai rajirao, nisibo girik ma nangdu, nisibo buji ma nangdu, nisibo mithi ma nangdu. Eli nang phaibo nang. Hamba hamba graothai khe lahi. Jini Gaulempha news channel ni phrang Dimasa jini number 1 channel. Masi jang yaba. Nalai bo nai, sukuri nang lai sing sri sui si. 2 AM to phrang nini samble ni, na 6 PM phrang si jin sina kanai phunang, phai phunang, lai phunang. Toda rajirao jin phai deng phunang, specially, ten ni phai khop jat mo studio. Specially, khrip khe bo, ang juthai siladu. Bye. Sosma bo kari langkha ko. Thang, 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 jakha, thang, jakha, jamkha thang. Ba. Jamkha da. Puisa giri thang, dego. Nai, nai, do. Nai, nai. Bal. Sala ban.